Kitabu cha Alamuli, muryango ni wa hiri. Kidza malaika wa Bwana akimbuka kula Giligali, na achenda hatha Bokimu, achendanena akiamba, "Namwamboza kula Misiri, na nikimureha kahi za ntsi niriyokala naahidi kuap'a akare enu. Were naamba, 'Sindabanda kilagane changu nanwi, nanwi musiike kilagane na at'u a ntsi ii bule, ela bandani-bandani vijeje zhao zha kwambozera sadaka.' Ela hatha vizho, ninwi k'amuthuwire malagizo gangu. Ni kwanoni mwahendazho? Nami vivi ninamwambira kukala sindainga at'u a ntsi ii mbere zenu. Mandamusirinya, na yo milungu yao indakala muhego kwenu." Ye malaika wa Bwana arihogonya kunena vizho, kwaambira Aiziraeli osi, at'u osi maluta mimiro makirira, na ho hat'u haho makiaiha Bokimu, kidza haho makimwambozera sadaka Bwana. Joshua arihoafumula o Aiziraeli, kila mbari yakwenda hat'uhe irihokala yagerwa, ili maihale yo ntsi. Wamuhumikira Bwana siku zosi arizokala moyo Joshua na siku zosi marizokala moyo o athumia marioona go maut'u mabomu garigo Bwana waahendera Aiziraeli. Bai Joshua mwana wa Nuni, muhumiki wa Bwana, akifa na miaka 110, na akizikwa kahi za mani ga kwakwe, kuko mudzi wa Timunathi-Heresi, kahi za ntsi ya mirima ya Efuraimu, kwa upande wa kwavuri wa murima wa Gaashi. Bada ya kizhazi kicho kugoma kufa, kwakudza kizhazi kingine kirichokala k'akimumanya Bwana, hamwenga na go maut'u arigokala waahendera Aiziraeli. Aiziraeli mahenda uthiriri mbere za Bwana. Maandza kuhumikira Mabaali, mamuricha Bwana, Mulungu wa akare ao, ariyeamboza kula Misiri. Makiithuwa na kuiabudu milungu ya o at'u mariokala madzadengereka. Bai makimutsukiza Bwana, mamuricha Bwana, makimuhumikira Mabaali na Maashiterothi. Vivi zhamuhendya Bwana akiatsukirira Aiziraeli, akialazha mikononi mwa at'u marioavamia na kuteka vit'u zhao. Waangiza mikononi mwa mahadhui ao mariokala madzadengereka kila upande, nao k'amadimire kudzihehera. Kila marihokwenda vihani, mukono wa Bwana wahenda mashindwe. Here arizhokala waapira, Aiziraeli mapata thabu sana. Badaye Bwana warungaraza Alamuli, mariokudzakombola o Aiziraeli kula mikononi mwa o at'u marioavamia. Ela hatha vizho, k'amaasikizire bule o Alamuli ao, ela maenderera kuthuwa milungu mingine na kuiabudu. Magaluka haraka na kuricha kutii malagizo ga Bwana, here marizhokala makigatii akare ao. Kila arihorungaraza Mulamuli, Bwana wakala hamwenga naye maishage gosi, akiakola kula kwa mahadhui ao, kwani Bwana washikithishwa ni kiriro chao, kwa ut'u wa ao mariokala manaaonera na kuatesa. Ela ye Mulamuli arihofa, o at'u mauyira kuhenda mai, hatha kukira o akare ao. Maabudu na kuhumikira milungu mingine, makikahala kuricha uthiriri wao na ngira zao za kutsasikira. Kwa vizho bai, Bwana akiatsukirirwa Aiziraeli zhomu na akiamba, "Kwa kukala taifa riri rabanda kilagane nirichochiika na akare ao, kidza k'athuwire malagizo gangu, mimi nami kula rero sindainga taifa hatha mwenga kahi za go mataifa garigosiwa ni Joshua. Nindahumira go mataifa kuajeza Aiziraeli, nilole kala mandagwira malagizo ga Bwana na kugathuwa here akare ao." Bai Bwana akigaricha gago mataifa gakisala kahi za yo ntsi, k'againgire haraka hedu kugangiza mikononi mwa Joshua.